Khai le, khai le, Zomi u le nau, tu le tate tawh Pasian hong piak, Pasian thu kikup theihna hun pha ngah i hih manin, hun pha hong piak i Pasian minthang tawntung ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A beisa un a tha nong piak mah bangun, tun zong hong pia unla, hong ciahsak ziahziah unla, Topa Jesu nai mahmah ta i hih manin a dawn thei dingin kiginkholh siamna, kipuahphatna, kikhelna lian a piang dingin Kha Siangtho in a hong gualzawhpih ta hen. Tunin bang thu kikum ding hiam? Pasian gal i cih kuate hiam? Hih dotna dawng pah leng, Pasian cih bangbang mang ning ci lo in a, paulap zongah a nial den keite pen Pasian gal hi. Topan telsiamsak ta hi. Peter masa lian 5 a neu 8 ah, kipin kikem un. Kikemna tawh na ngak un. Bang hiam cih leh na galpau ahi dawimangpa in kua mi ka ne ding hiam ci-in a hawk thei humpi nelkai bangin pai kawikawi hi ci mawk ahi ve. Numei naupang, nungak tangval, nupi papi, pitek putek, a mawh thei vive. Kidawm kikem mahmah ni. Thungetna tawh kikem ding hi hang. Hai leh na pau dawimangpa ci, a cil pana thuzuau genpa, mithatpa hi ci mawk ahi ve. Tua leh dawi i cih pen koi pan piang? Pasian in dawi bawl lo. Pasian gal bawl lo. Mangmuhna lian 12 i et ciang, vantung ah gal kido a ci maw? Lucifer a kici khat, pil mahmah, siam mahmah, han mahmah, hoih mahmah, thei mahmah, la zong siam mahmah in la sakte, aw li a kiza ci zen ve aw. Sia pawlkhat in aw giat ci zen in, leitung a vil aw giat thei nai khang in a. Tua le mah hoihna teng pen hong kiphatsakpih, Pasian hong do nuam. Vantung mite lakah ngaingan zing sem in a pawl hong kai a, vantung mi seh thum suah seh khat ngah hi ci maw? Vantung mi bangzah i tam? Teng thum in tuat pak ni. Aman teng khat ngah. Pa, Tapa, Kha Siangtho in teng nih ngah. Hawm sa leng tul sawm sagih bek. Amau a tawm zaw lai maw? Ahi zong amau pum khat, sa khat ahih cianga teng nih le teng khat kido ding maw, kaite? Lucifer in zo ngei lo ding. Lucifer cih pen a min hoih mahmah, zingsol, morning star kici hi ci maw? Michael Topa Jesu tawh kido ngei takin a lel ahih manin Lucifer le a pawl teng leitung kikhesuk hi. Dawimangpa kici pah hi ci. A nungzui teng khempeuh dawi hon hi pah ziau mawk ahi. Dawi i cih koi pan? Ei lam tawm hi zen ei mat. I kiphatsakna ke, i pawlpi sungah bang om ding? Dawi sia, dawi nupi, dawi papi. Nungakte a mel hoih mah bang, dawi nungak zong kitang thei. Dawi tangval, dawi nohon naupangte kidop tek ding kisam hi. Hai leh, sakol lamah ka inn ua, ka inn tua ka kikhop lai nuah 1990 pawl innte khangnote in dialogue hong piah in a, hankuang dan khat hong nei ve, neu lilet khat. A tung pen puanvom tawh sin ngenga, a mailam hong, hia sungah dawi om hi ci maw? Pawlkhatte lau phial maw? Mu nuam in a, te a banbana pawlpi mi teng pai ditdit in a, a pai masa zah pen mai gum phial mawk mai ci veng aw. Kei hun hong tun takte ka et suk leh tua singkuang sungah limlang na mawk in kei kimu lian aw. Ei zong dawi ahi thei mah hi mawk ve maw ci ka hi ve. Tua hi pen dawi pen ei le ei lamtawm pana a piang. Mate, gal le dawi pen Pasian in bawl lo. Ei lamtawm hong hi ngiat i kiphatsakna pan. Hai leh hih langpanna i cih pen leitung pan en pah ni. Piancil a lian 1 a neu 1 pan Piancil a lian 10 sung thu sawm a tom thei thei in a kikum pak ni maw? Piancil a lian 1 a neu 1 ah a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Mi tawh khat kikupna teng maw? Mi tawh khat kikupte, mipilte cih bekbek tawh keng kikap ahih cianga tua teng a hawm sawn kik hi ngei. Pasian thu um lote in, scientist-te in Pasian bawl hi tuan lo, a lulua a omsa hi ci. Mi pasiante in vantung le leitung piangsak lo. Khristiante, Pasiante na van le lei a piangsak pa bia hi hang hi. Sabbath i tan le na khempeuh a piangsak pa bia hi pan hi hang hi. I tan kei le hi thei lo. Ok, a ban pai dih ni. Nialna nihna ah Pasian in van le lei sungah a om khempeuh ni guk sungin a zo hi ci. Scientist-te in ci ni, mipil Pasian um lote. Ni guk sungah kizo man ding mah hi dek lo hi ci. Singluang khat tan le hang, a gial en le hang, tuat le hang, ni tultul a bei ding hi ci mawk ci. Ken ahih leh ni guk sungin zo man teh. Nai gukin zong zo in teh. Minit gukin zong zo in teh. Setkan gukin zong zo in teh. Setkan khatin zong zo in teh. Bang hiam cih leh piang hen cih leh a piang ahih manin a ci kha hi ve kei bang. Billy Graham in zong tua bang na tuak kha ngei hi in teh. Mite in ngapi gil sungah Jonah ta lo ding hi ci hi ci. Ken ahih leh Jonah sungah ngapi ta hi ci leh zong a um ding hing ci hi ci. Tua ding hi ziau lel, Pasian in ci, Lai Siangtho in ci, i cih kei leh tua i mangpan nak khem mahmah ding, theikhol ding hi hang. Nialna thumna, Pasian in a bawlsa khempeuhte a golsan bawl a, amau nam ciatin a pung a zai a meng ziahziah dingin thupha a piak hi ci. Scientist ten tua bang hi lo hi. Pasian bawl hi tuan lo hi na khempeuhte. Khaici khat leilak pan hong po in ah, khangto in, tehnei in, paknei in, gah in, picing hi zaw hi, ci-in gen uh hi, hong kici mawk hi ve. Limtak na ngaihsut kei leh na siate in hong ci leh um ding hi uh ci. Siate in maw Bible study, Bible definition nei vet lo. Thu gen mawk in a pawlpi mite in um mawk. Tua pen dahhuai mahmah hi, lauhuai mahmah hi. Hai leh, nialna lina bang hiam cih leh, Pasian in ni li ni-in ni le kha le aksite piangsak hi ci. Kei tungah bang kici hiam cih leh, Pasian maw, ni li ni a ni piang pan ahih leh na Sabbath ni tan pen hi man lo dih, va tuat pha mahmah sin, hong ci mawk uh hi. Pasian in tua ciangciang thei hi in teh. Hih bek, hih leitung bek ama hi lo. Ngunta leitung tampi tak nei hi kici hi, ci hi. Tua leh bang ci lai hiam cih leh, South Pole, North Pole om hi. Ni tum ngei lo hi. Tua lai mun nang Sabbath bang ci tan ding na hiam, hong ci ve uh aw. Amau zong mipilte cih dan mah hong ci mawk uh hi ve. Aw, Pasian tua ciangciang khen thei tham in cia. Mi a ten leh mite om bangbang a, i omna munmun ah Sabbath a tang ding hi ziau hi hang hi. Tua ciangciang buai kei o, lunghimawh kei o, South Pole, North Pole a pai dah ni. Ken ci kha hi. A min hong gen dah ni, tua ka kikuppihte maw. Hai leh, a banin pai le hang. Mi ten lohna khawngte bel tua Sabbath kizang lo e, a kuan zang mawk ding. Mihing ta dingah Sabbath hong kipia hi lel ve. Nialna ngana, Pasian ei lim ei mel sunin mi bawl ni ci-in ah mi hong piangsak hi. Scientist ten bang ci, zawng pana piang hi hang ci khe tang hi a lui ve. Bangzah tan ka zawn hang, kei zawng suan le khak hi keng, nang e. Nang zong hi kei teh. Pasian hong piansak hi. Pasian tate hi hang hi. Patau mahmah kei vo. Sakawlam ah ka inn tua ka kikhop lai-in ah tangval khat hong kikhawm. Thu tawm gen nuam ing ci. Amah pen i ko nai ka, a melse mahmah, nak khawng kikai mang, muk khawng sawi mang, mit khawng kiphin, bil khawng kikhep mang. A hoih lo mahmah khat uh hi maw. Gen pak ve le ka ci leh, a nunung ah, Pasian in ama lim ama mel sun a keng bawl ahih leh Pasian hoih kei mah man teh ci-in tusuk maw. Hih thu tawh kisai maw. I hoih lohna khempeuh pen Pasian bawl hi lo-in ah, dawimangpa nung i zuihna mawhna, thaman mawhna gah hi ziau hi ei i tel dingin ah, ken tua bangah dawng ziau hi. Tham lo-in ah, ei lim ei mel cih ciangin ah tun tapidaw pawlkhat ten pa khat bek ta hun ah Kha Siangtho hun ah a kikhelkhel hi ci. Pa, Tapa, Kha Siangtho a man dan pen ei lim ei mel sun in cih teh khat kia pau hi lo hi. Kihopih na hi, nih le thum tawh. Tua ahih manin Pa, Tapa, Kha Siangtho ahihna zong hih lai munah kician mahmah hi. Nialna gukna, Piancil 2:1 pan i et ciang, Pasian in ni sagih ni, Sabbath ni, tawlnga in thupha pian siangtho sak hi, ci lian. En bang ci tu lai siate in online a thugente khawng, pastorte, reverendte, doctorte in tuate ci vet lo. Aw, ni sagih tektek, no tektek hi tuan ken cia. Ni lai ni zong ni sagih cing, ni khat ni zong ni sagih cing, ni nga ni zong ni sagih cing. A tamzaw thukim peuh leng tua khawng tan dih lel, ci thopthop mawk ahi ve. Nau min phuah bang, tua bang, nau bang na phuah ding hi lo hi. Mawkpau nawn mahmah kei un, online thugente aw. Marka 2:27 ah, Sabbath ni pen mihing ta dinga a kipiangsak hi ci. Nang mihing hi lo maw? Kideihsak luat na, heh, dedek zawzen hang ei, guai khial hang ei. Kong deihsak man hi. Mihing hi leh, mihing cika kipan. Kalvary mual pana mi kici pan maw? Eden huan pan mi. Adam pen mi kici. Tua pana piang hi Sabbath. Thukham pen mihing uk nading ci. Eden pan mi. Thukham palsat masa pen Adam. Nu le pa zahtakin, milim bek ken, kei lo ngal pasian dang nei ken, a palsat Adam. Tua ahih manin ah, thukham sawm le Sabbath ni pen mi om laiteng bei ngei peuhmah lo ding. Online tung kha bei hi ci nawn kei vo. Hong kisel kei ta cia, na mawk paupau mawk uh leh, na kiang a vantungmite om gige ding ahi. Ezekiel a lian 20, neu 20 ah, na khempeuh piangsak ka hihna na theih nadingun, note le kei kikalah kiciapteh nadingin Sabbath ka koih hi, ci lian. Lai Siangthote ten i kithukimna lim dingin ci duaiduai mawk hi, hi lo. Tua i tel ding kisam. Ciaptehna tawh kisai Tonzang innpite khan lai gen pak leng, sial hau mahmah, gam sungah suak ziahziah, sial dang a nei dangte in bel inn a no pua in, inn pana kiciamteh ngiatngiate a bil ah. Tua le amau a kiciamteh thei lo, kiluak thei lo tam lua hi mai. Innpi pan bang ci, hong nawngkai kha leh, ciaptehna a nei lo khempeuh innpite sial hi, hi ziau. Kuamah pau thei nawn lo. Tua mah bangin, Pasian ciaptehna in Sabbath ahih leh Sabbath tang khempeuh Pasian ciaptehna, Pasian tate hi a, Sabbath a tang lo khempeuh innpi ta na hi ziau ve ua. Innpi ta kihi ziau hi. Innpi kua? Roma kumpite, Constantine te, ni bia kumpite. Tua i Sunday tantan maw, ni biate, nipi ni ci. Doctorte, reverendte, siate, a tuamtuam na kan leu cin, kan ta ni. Topa Jesu nai mahmah ta. I biakna puah ni, pawlpi puah ni, i message puah ni, i gospel puah ni. Hai le a banin pai dih ni. Innpite sial i hih kha ding a lauhuai mahmah hi. Alsite in bel ko phuat hi, Sabbath pana Sunday ka khel uh hi, ci ziau lel uh e. Alsi ahi lote in mah dia tanpih. Tua hi e guai. Thawhkik ni, mi tampi tak i kikaihtuah ni, mipil mihau, lungdamhuai ni, gualzawh ni, ci mawkmawk. Nial den kei, a nial den kei, Pasian cih bangbang ci lo a, a nial den keite pen Pasian gal i ci khin ve, i thulupi a maw. Tua hi men pawlkhat ten bang ci, ni guk ni ci mai ni e, ni sagih ci kei ni cin, hong sin uh hi ci. Tom lua na kisem man kei ci. Tua le ni giat ni ci leuleu, hong sin leuleu, sau vei lua na sep kigim lua ci leuleu. Mipil khat in bang ci, ni sagih mah hoih hi. I tawldam, i lungsim nuam, i tha zang nuam mahmah hi ci. Tua pa pen tapidaw hi lo lai ci zen vaw. Tapidaw saka, kei doctor, kei reverend, kei tua evangelist, thusuak, kamsang a ci phialte nangawn in tua Sabbath ni pen Pasian nipi ci nuam kilkil lo mawk hi ve. Pasian thu um lo khat in ci bilbel cih khawng zong ngaihsuthuai mahmah hi. Nialna sagihna ah, a kikham singgah ne kei un, na nek ni un, na si pah ding uh hi ci. Si pah lo. Gulpi in bang ci, dawimangpa in ah, na si taktak kei ding uh ci se mawk ahi ve. Si taktak lo hong cih takte bang piang, misi khat in phawktheihna nei lai hi ci. Tuiphum sungah kinak up mahmah hi. Tua pen a man lo upna hi maw. Pa bang si na vantung kah to pah, Pa aw, thupha hong khia to, thupha hong khia to, ci zen mawk hi ve. Lai Siangtho tawh kituak lo. Jesu hong pai ciang misite tho ding a, i it ngah i lawmte tawh kimu ding hi hang. Jesu hong pai ciang ding hi pan hi ei. Misite thawh ding. A hing lai mite, mitphiat kikal ding kikhel ding a, a si mite tawh Topa dawn dingin mei tungah hong kipuak ding hi, hi ve aw. I Lai Siangtho le i la a maw? Tua danin pai kik lo ding i hi hiam? Kha si lo, kha in na thei lai. Tua a sia kha in bang ci. Mi a sih leh a kha li pha hi ci. Khat in inn ngak, khat in han ngak, khat in vantung a kah, khat vak kawikawi ci zen ahi ve. Ka thungaihna khat a misi khat a tua bang mawkmawk Lai Siangtho cang om lo. Ka lawmnu Lian Voih pen a nu hong si, kiuvit a, tua mah a u nu hong si mawk ahi ve. Han a va zui ta, Lian Sum neu lai ahi kilkel khat hi na. Tua le, U Cing aw, U Cing aw, i nu hong pai ei, na dawn o, na dawn o ci kap kei. Inn tun takte Lian Sum in ka pa cih thei lo na hiam? Misite kidawn thei hiam, bang ne tua bang ci na hiam? Ci ta. A nu in bang ci zenzen uh cia. Min ci ta cia ka cih mawkmawk hi. A um hi keng, ci mawkmawk. Min ci ta cia kici thei. Min um ta cia ki-um thei mawkmawk hi. Kidophuai mahmah hi ci phot ni aw. Giatna ah Abila le Kainan. Abila in Pasian deihna bang a gan si lo nga biakna pia. Kainan in gah lette pehpeh leng Topa lungkim le lin cia cin Topa in sang lo. Dawi bia hi lopi, milim bia hi lopi, Pasian bia hi lo maw, bang a sang lo. Topa deih in bang a bia lo. Nang zong pil mahmah, siam mahmah, thugen siam mahmah, na minthang mahmah, crusade bawlbawl kei. Kainan biakna tawh kibang ahi ve na biakna pen. I khel kei le. No. Mate lian 15 maw, a neu 8 ah. Hih mi pawlte in a kam uh tawh kei hong zahtak hangin a lungsim uh kei tawh kigamla hi. Pasian thukham a nilkhia uh a, mite bawltawm thukham a kihilh uh hi. Hong biakpiakna uh pen a mawkna hi a ci hi. A khiatna bang zong nawn dian. Bang dia patau lo kei mawk hi a le. Tua ban thuman zong le i pawlpi bei khante, tawm khante, peuh ci mawk duk hong ip lah maw? I pawlpi tamna, i pawlpi hauhna te in a ei hong gum zaw het lo ding hi ei. Tua kigengen hi hang ei. Hai le, kuana tuicin tung ding hi tembaw bawl in. Mual tung a bawl teh, min tui gei a bawl. A hang Pasian mual tung bawl in ci. Kum za le kum 20 teng zo. Nawi aw, ganhingte cimang lo nadingin sasiangte kop sagih, sasiang lote kop khat tembaw sungah khum in ci. A bawl tun sasiang le sasiang lo bawl. Tembaw sungah zong sasiang le sasiang lo khen lai. Bang en tua a vekpi a nek cih taka ne nuanua zawzen i hiam? Hi hi, i pianthak loh dan, Pasian thu i kin loh dan. Ezekiel sungah ei a, ei tawh kituak a genkhol. A siampite makaite uh na, a siang le a nin zong khen lo. A tate tungah zong a kilamdanna hilh lo, a lauhuaina hilh lo. Ka Sabbath te, ka thukhamte a ut banga bawl uh in dona kina nei lo uh hi a cih pen ei tungtung tai lo maw, ute naute, siate? Mate, i kidop mahmah, i kipuah mahmah kul ding. A si na ne kei bek ding uh hi ci Lai Siangtho teiten. Na ne kei bek ding uh hi loin, a siangte ne ding, si ne lo ding hi ziau. Bang hang, na man uh ahi ve. Tua nangawn tang nuam lo. A mi dia lim mahmah hi ci lailai. Ci nawn kei ni tapi daw peuhmah. A siang lo peuhmah ne lo ding. Sasi ne lo ding ziau hi ei. Hai le, a sawmna, tuicin tung nawn lo ding. Sakhi tui hupter piah. Nawi suan le khakte pen pung unla, khang unla, leitung dim unla, kithehthang un a cia thupha a piak hi Pasian in. A suan a khak tena, i kithehthang loh nadingin khuapi khat i lam dinga, tuicin hong tung kik kha le i buk nadingin tausang khat i lam ding hi ci teitei. Pasian deihna bang, Pasian gen bang ci loin nial teitei pen Pasian gal i cih tuate na hi mawk ahi ve. I kidop mahmah ding. Noah tembaw pen tui tungah lam thei ding kei ci scientist ten. Nak lam lo ni za le ni 50 sung lam keukeu. Titanic tembaw pen tui sungah tum thei ding kei ci. Ni li sung bek tui tungah kimu. 1912 kum in ah Atlantic tuipi ah pi 26400 a thuk Nai nih le minute 45 sungin tuipi tawng kidenna hi. Limtakin a kipuah ding hi a, Jesu a dawn thei dingin kiginkholhna, kipuahphatna, kikhelna taktak nei ta lo ding i hi hiam? Cih thu ei guai, a hoih thei thei in sansak unla, hong mang vuau. Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka lungdam mahmah hi.